कई? बस बढ़िया। ए, बढ़िया के? ए, मैं हुणवा आयो के दीदी कही री थी कि आपणे जो पुरानी सोयाबीन पड़ी थी कि वो थामे वेची दी। पुरानी सोयाबीन तो वेची दी नी। ए, तो कई भाव की न कतरा कई पड़ा आया मंडा? मेरा तो आपणे कई 8-10 हजार रुपया आया। 8-10 हजार रुपया? घणा कम आया नी यार। कम आया तो कई, सोयाबीन कई आपणे कई वो 200 कुंटल थोड़ी थी कई। हाँ, वो भी है नी यार। जी फिर तो हुक्म आप आज इतनी बात का पूछ रहा? वो यूं है। हाँ? ये तो एक दान कहे तो नी कि घर में कई वई रो न कई नी वई रो न, रो ध्यान राख्या करो, न ख्याल राख्या करो कि घर में कई चीज, नवी चीज कई आई री, न कई पुरानी चीज कई आई री, तो वो सब आपणा ध्यान में नी जावे। यूं ताए कहे तो कि नी कहे तो? हाँ, हाँ, यार, दो चार साल पहला कही थी या बात। अब हाँ, तो मारे काले ख्याल आयो, हाँजे, कि यार, आपणा ध्यान राखणो चावे। तो अंतिम में कहो कि बिल्कुल पूछांगा आप ही के कई तरह कई न्यू। हाँ, कई बात नी। अरे जी, तो ख्याल आपने भी राखणो चावे कि आपणे घर में कणी जणा रे कई चीज चाही री, कई चीज नी चाही री, कणी चीज री जरूरत है, कणी चीज री जरूरत नी है, अणी चीज रो ख्याल राखणो जरूरी है थाने भी। घर में केरे कट कई चाही रो? अब भाई थोड़ा दन पहला मांडा वगैरह निपटाना आपणे। हाँ। जब रे सित्रा ने क्रीम पाउडर वगैरह सब ले आया था बाहर। खर्च वर्च अबे कई नी करनो, आपणे बढ़िया रोटेशन चाली रो अब। नी, नी। सित्रा ने क्रीम पाउडर थी थोड़ी सब कुछ वई रो कई। तो? घणी असी चीजा है जिंदगी में। घणी, जो बदली गई जमाना हंडे, पर आप भी नी बदल गया। तो आपणा ने परिवर्तन प्रकृति का नियम, तो आपणा ने भी कही है कि कई चीजा असी है जो जमाना हंडे आपणा चालनो घणो जरूरी होई। अच्छा। हाँ, तो आप भी के पुराना जमाना में जीवी रहा हाल भी। ये घणी असी चीजा है। आपणे वणे जरूरत क्या है अब? चीजा तो मोकळी है दुनिया में थारी में। हाँ। मलक चीजा है। हाँ। पर आपणे अबार जरूरत कोनी नी। मु तो न्यू कही रो। ई जो आपणे अबार 10 एक हजार पड़िया के? हाँ। ई थार मम्मी रे अकाउंट में नाखी दां। हाँ। जो बैंक में थोड़ो घणो रुपयो, 2 रुपयो ब्याज बढ़े आपणे। हाँ, हाँ। अबार थोड़ा दन केड़े पाछे मांडा नीचे भी तो आया थे। मांडा कई दिखा। ही नी करनो। आज समय है वणी बात में। एम लागेगा हाल थोड़ी। ये वणती मतलब नी है। मांडा आंडा तो विजेत का खेर। बात जरूरत री चीजा भी ते चाही री के आपणे। जरूरत री चीजा कई चाही री अबे? आज चीटिंग का शादी करा अभी, मतलब, यूं। मान लो जैसे कि जरूरत री चीजा मुं तो थाने कही है। जरूरत री चीजा आपणे मान लो जैसे कि मोबाइल। हाँ। मोबाइल वई गयो। हाँ। फोन वई गयो आपणे। हाँ। आपणे स्मार्टफोन वई गयो। मोबाइल ही मतलब जरूरत री चीजा चाही री है के जिंदगी में? क्या तक नहीं जियो फोन रे सारे सालों का। यो ही सरकारी दीदो नी, यो ही नवा दापा दी। जरूरत है फोन री तो फोन तो आपणे है नी। अणमें कई कमी है? एक नंबर चाली रो अणमें व्हाट्सएप, फेसबुक, आपणे सब टोटल चीजा चाली री। सरकार रो दीदो, हाल तो अणमें कई मिस्टेक वई तो परबार बके करीन दई रहा, और कई लो। ये परबार बके करीन 5-7 साल तो वई गया अणने, यो करता करता। तो वणमें कई है, अणमें डायरेक्ट बोलीन कोन सब काम वई रो न और कई लो। वो नी, अब आजकल अबे सब आका गाम रे छोरा स्मार्टफोन वई गया। अच्छा। अब महीना खान पेला वो शौकीन आपणे। ना बचा था नानो। हाँ, हाँ। वणरे फोन लाया, 30,000 फोन लाया वणरे। कितना? 30,000 फोन लाया वणरे। तो के मारे मन नी वे, मारे में आवे फोन के। आका गाम छोरा फोन मोबाइल वई गया स्कीम डाल। तो फोन मेरे 30,000 वो लिया है थे, और कई चाही रो? तू जाईन देख्यानो थोड़ी देर। कई क्या मेरे नेड़े आवा देऊ। धर। न्यू करे, पेली बगल वई जे न्यू कर, मां बनाई दे देऊ। कोई नेड़ा दे आजकल अपनी चीज, अपनी दे कई। हाँ, वो कान के कंट्री सारे अंडे को आवाज आवे कई कुछ न्यू न्यू, हल्लो, हल्लो कर्या करो ने। स्पीकर सब खराब वई जे, बीती था यार, ये माची से हरिया वणे, वणे टकेरे किरण में। वो तो है। हाँ। पर बात है, बात नी वे, वो तो टावर ही मिस्टेक है, वा, अणमें के मोबाइल में के मिस्टेक, रेड बटन दबे रो न, काम कर रो और कई लो। काम करा दी मतलब नी, अब स्मार्टफोन चावे। हाँ, अब आज ये मोबाइल ही यो, वो चलावा ने, यो देखे तो लाइन चल जाओ, मैं क्या करा यां घर बैठा बैठा? ये के करा, तार के काम धंधो कोनी तार पे? या पढ़ाई कुण करेगा अब? अपनी बहन रो वे तो बाद में काम में मेलू था। अरे भणी दरा। हाँ। फेर भी कई है कि अब आजकल कई है कि न्यू स्मार्ट भणाई हुई। अच्छा। स्मार्ट भणाई हुई। जैसे आजकल वो तो मोबाइल वे के, तो उनकी आपड़ा यूं मोबाइल यूं चले लाइव। चले लाइव में ने मासा बोलिया करे कि बच्चों ये लिखो, तो आपणे दीवाल टेके मेली ने, कंप्लीट कॉपी किताब में तो लिखी सका, भणी सका। मोबाइल ती भणाई, खास जरूरत है मोबाइल। वो मोबाइल वगर भणाई रो आजकल ने। ये तो मां भी वगर फोन कई तो, तो पछे मैं नहीं भण्या कई? कशाक भणिया जो? भणी ता तो कई कई तू थाने भणी नी बताओ। कई बड़ो से के मारा हासिल करी दी, बड़ो भाई न्यू 80,000 रुपया नौकरी कर रहा है, जो कई कीधो थाने भणी ने। कशाक भणी ता, चौथी पांचवी भणी ता और कई। चौथी पांचवी कई तो भणी ता, कंप्लीट आपड़ा 12वीं मार्कशीट पड़ी है फेलियर री। कोई कई सके आदमी के 12वीं में गयो कोने आदमी। शादी दामादी थोड़ी है जो कई। साथ में लगन नहीं थी के। अतरोक मोड़ो सडो पे ने खाने बैठा रेता था। आदी छुट्टी दिवाला कूदी ने आया, माने मालम है वा। तू अतरी फोकट बात मत कर। नहीं, यो अतरो मोटो चक्रव्यूह मत बणा ने, आपणा तो न्यू कह के हिदो हिदो कहणो कई साइरो तू। कहणो भाई यो साइरो हूँ के आप मने कई 18-19 हजार रुपया दो, जो मु मोबाइल लेन आऊँ मारे बीच में स्कीम पर। 18 ने 19 हजार रुपया। 20 वेगा तो चलेगा। अच्छा। हाँ। 18। हाँ। 19। हाँ। ने 20। 20। अतरा हजार रुपया। हाँ। या 18, 19, 20 अतरी बड़ी रकम। हाँ। तने यूं भेरी करीन भर दई सौंप दूं। हाँ। सौंप दिया इस जीवन का भार तुम्हारे हाथों में। हाँ, हाँ। यो जो आपणे 18-20 हजार रुपया है के? हाँ, हाँ। यो आपणे साल भर रो भी कमाई काढ़ा के? हाँ। तो भी अतरो बजट नहीं आपणे 20,000। अतरो कोनी? अतरो भी कोनी। थाने अतरो बजट कोनी, 10 औलाद पैदा कई ले करी? जो। थाने मालम है मारे कतरो खर्चो है? कतरो? 8-10 हजार रुपया खर्चो आपणे महीना रो। कतरो? 8-10 हजार रुपया खर्चो सावे। ब्रांडेड कपड़ा पेरूं मु। अच्छा। ये तो मोबाइल कोनी जो कई। मोबाइल कदी रो मु सातो जीत कई, ऊपर पड़ी मोबाइल ले सकतो। पण मैं यूं के पिता भगवान समान यूं करे जो कई। अगर खर्चा नहीं पूरवे तो सोरा पैदा कई लेवा करे? तो दिमाग खराब कर रहा है। कई, कई, कई कर रहा? तो दिमाग खराब है मारो, मोबाइल क्यों रे? की मत दो। मारे सावे फोन। अच्छा। हाँ। मोबाइल सावे मारे हांज हुदी कई तरे भी कई। हांज हुदी कई तरे, न्यू कोई धमकी दे रहो तू मने? धमकी कोनी, प्रेम भाव थी यूं कह रियो हूँ। पिताजी मुझे मोबाइल दिला दो। अच्छा। आका गाम वाला फोन, तने हरम नहीं आवे गाम में निकलता कि आपणा कने यूं जो इशो फोन है, आरबीडब्ल्यू रेंज अभी आके। लोग तारीफ करे। कई तारीफ करे? के तुलसीराम जी नाना पे कट मोबाइल कोनी, नानो भणवा में होशियार है। अणी ती मु मोबाइल नहीं देवाड़ रियो, थारे लागे रो फोकट थारे। सड़ा मत मने, मां मोबाइल साइरो कई तरे भी। मोबाइल वोबाइल तो आवा में नहीं है। हाँ, कई था हम स्कीम, टच फोन सावे आपणे यो लंबो हांज हुदी। आका गांव वाला फोन, मु एकलो रही ज्यो कई। हाल 18-19 हजार मांगी रो, 50,000 फोन सावे मारे। 50,000? हाँ। 50,000 थने दइन मैं निकली जाऊं यात्रा पे। जो पाछा आवा रो काम ही कोनी। ये बात नहीं है। तो अतरी गरीबी नहीं आई, ये धरती हाथ थोड़ी लगी ग्या कई? मोबाइल तो सब सावे के आज रोजमर्रा की जिंदगी में मोबाइल कतरो जरूरी है। हाँ, वो तो जरूरी तो घणो ही है। हाँ। पर अतरो आपणे बजट कोनी है बा। कां कोनी? कां कोनी बजट? मने तो देवाणो पड़े। लोग मानता लेता फरे सोरा वेवा री मानता। असी होना रो लाल पैदा वही ज्यो, कदर कोनी थाने। लोग मानता लेता फरे अणी वाते के असो सोरो पैदा नहीं वई जा। हाउ लखण वारो पैदा वे तो ताकि थोड़ो घणो माँ बाप रो नाम रोशन करे। यूं नी के घर बारी तीरथ कर ले जा पूरा ही, जो काम नहीं करनो। मां तो मोबाइल सावे हांज हुदी कई तरे भी कर ले, कई पैसा बोले, कलेश वे भी घर में कई। मैं बता नहीं सकूं कई करूँ, क्रांति करूँगा हूँ अबे। कलेश वेगा तो बात तक भी तक आगा। बात तक भी तक नहीं आऊँगा हूँ। आज ती अन्न पानी छोड़ दूंगा सब। हाँ, तो ये तो और बढ़िया। एक नंबर काम वही रो है तो। खर्चो पानी वंसी रो। डबल बजट भेरो वही रो आपणे। क्यों रे? हाँ, भले औलाद मरे तो मरो, नहीं भूखे मरे तो मरो। मरे तो मरो, कई तक तू मर जागा, भूखे मर जागा तू? माने मारी ने मरवा वालो आदमी है तू। वो चाहे कई भी हो। आज हांज हुदी या फिर काले हवेर हुदी, कणी भी कीमत पे फोन साइरो 18-19 हजार रो, कई भी। रोटा खाणो तो हूँ सब बंद कर दूं। अच्छा। पण कई चावे, कई तरे भी मोबाइल सावे मारे, कई। खूब दन चैन कर दो, मैं मानू कोनी केरी बात के दिन तक। तो फोन साइरो थारे, नहीं? हाँ, फोन साइरो, कंप्लीट। चलो, फोन दूं थारे। जड़ रहा? हाँ। चोखी ने कहे तो यार कि थोड़ी देर जिद कर दे, मानी जा कई। चलो। रीत ने विपन्न होन छप्पन। क्यों रे?